Madu Yesu Hkristu kaw na ngwipyaw kabu gara ai, chyeju wunli hte hpring tsup ai nhtoi nnan rai u ga. Karai Kasang a Nazari masha ngu ai ga baw kata kaw hkrung ai mungga hpe jawm myit mang n-gun la ga. Tara Agyi laika daw kaba 13 kaji 4 hte 5, dai re ai majaw sadi u, tsabyi hkum lu et, chyaru mung hkum lu et, nsan nseng ai baw hpa mung hkum sha et, nang na um na sin rai nna shadang sha shangai na rin dai. Ma dai gaw hkritung nna Karai Kasang a Nazari masha rai na ra ai majaw, shi a baw doi ya lu na n rai, shi gaw Israela hpe Hpilisti masha ni a lata na hkye la hpang na ra ai, ngu nna tsun wu ai. Karai yawng a grau htum garai, chyoi pra garai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu bai shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau htum garai. Ndai chyum daw gaw, Dan amyu masha Manoh a madu jan, maudung num hpe Karai Kasang a lamu kasa sa tsun ai ga re. Karai Kasang a Nazari masha shangai na re majaw, shi a hkum hpe shajoi shapra da na lam hte, shangai wa na ma hpe baw kara n mai doi ya na lam, tau hkrau sadi jaw da ai lam re. Lamu kasa tsun sai hte maren, dai numsha gaw shadang sha shangai wa nna, shi a mying hpe Samsun ngu nna shamying wu ai. Samsun gaw Karai Kasang a Nazari masha tai wa sai. Nazari ngu ai gaw, Madu Karai na, shing n rai Karai Kasang hta seng ai masha, Karai Kasang a matu san da hkrum ai, ngu ai re nga. Rai jang gaw, Karai Kasang a masha ngu nna shi a arawng hpe shapraw shadan lu na matu, n-gun ja dik ai wenyi chyeju shi a baw kara kaw makoi bang da ya ai. Dai majaw, shi a baw kara hpe galoi mung n mai doi ya na lam jau jau sadi jaw da chyalu rai sai. Ya ndai Samsun a n-gun ja dik ai atsam gaw, shi a kara kaw rawng ai hpe, Karai Kasang ma, kanu yan kawa ma, Samsun ma sha chye ai. Dai hpe n yip da lu ai majaw, machyi sum agrawp ai lam byin sai. Hpyen ni gaw Samsun a hkum kaw makoi rawng nga ai laknak akri hpe manaw ahkrawk akrai shapraw la lu hkra ladat shaw ai, hkalem ai, shi hpe lau la lu na matu, shi a gawng kya ai hpe yu ai. Samsun a gawng kya lam gaw num marin ai lam re. Samsun gaw ndai ja la ai hkalem hkalau lam hpe n dang ai majaw, Karai Kasang tawn kau da hpe hkrum sai. Daw kaba 16 kaji 20b daw kaw e, rai timung, Yehowa shi hpe tawn kau ai gaw shi n chye wu ai, nga na ka ja ai. Karai Kasang a Nazari masha tai lu ai wenyi chyeju hpe tat kau sai. Delia ngu ai num e kara mahkra doi kau ya ai hpang, shawoi na zawn n-gun shaja yu yang, n-gun yawng yawm mat sai, n-gun kya mat sai. Karai Kasang tawn kau ai hpang, Hpilisti masha ni rim la nna, myi achyaw baw kau ya ai, magri sumri hte gyit hkang da nna, roi mara zingri shala chyai nna htawng kaw bang kau sai. Karai Kasang n ra dik ai mara kaba langai gaw, wenyi chyeju atsam hpe n chye mahkyu da ai, n chye jai lang ai lam re. Dai ni kamsham ai ni yawng gaw Karai Kasang a matu san da hkrum ai, lata la hkrum ai ni re. Yawng hpe wenyi chyeju lama ma gaw makoi bang da ya chyalu re. Satan gaw dai hpe grai hkrit ai. Dai majaw, gawng ngoi gawng ngoi ahkrai shapraw la nna shaw la kau ya chye nga ai. Chyum laika kaw myihtoi masu ni hpe jahkyawn hte shingdaw da ai. Jahkyawn gaw dusat ni a myi hpe shi a jit hte shamak kau ya nna, kraw shan hpe shaw sha kau ai. Satan nat gaw anhte hpe e hkaw shamak shamau kau nna, wenyi shadam kau ya ai. 1 Samuela a daw kaba 18 kaji 12 kaw, Karai Kasang gaw Shawlu kaw na htawt mat nna, Dawi hte rau nga mat ai. Karai Kasang htawt kau da hkrum sai hte e, Shawlu gaw, Satan nat e gyit hkang da nna zingri nna, gade e n sat timung, shi hkrai shi sat si ra madang de du mat ai. Dai ni anhte, Hkristan ni re, hpung masha ni rai ga ai law, Karai Kasang hte rau rai ga ai, nga nna pyaw dum taw nga ai, kalang lang gaw, anhte kaw na Karai Kasang a wenyi galoi pru mat ai pyi n dum ai, Karai Kasang galoi tawn kau da ai pyi n chye ai she, Satan galaw taw ai hpe, Karai Kasang a myit ra ngu nna she pyaw dum taw ai ni, mahkoi wa naw rai nga ga ai kun? Karai Kasang tawn kau da nna htawt kau da ai gaw, anhte Hkristan ni a matu, hkrit tsang hpa kaba re. Anhte a gawng kya lam hpe Satan gaw shara la nna, sum prat dit na matu, masem hkawm nga dingyang re ai. Dai ni anhte sharin la na lam madung gaw, kamsham ai ni yawng hpe Karai Kasang gaw, ging dan ai wenyi atsam lama ma gaw, jaw da chyalu re, dai hpe Satan wa n chye hkra, tsam mari mahkyu da nna atsawm sha akrawk shapraw nna Hkristu a matu jai lang ga. Anhte dum ra ai lam gaw, wenyi shapraw kau na matu n re, wenyi atsam hpe mahtang shapraw shadan nna, Karai Kasang a matu lata san da hkrum ai chyeju hta kunghpan kaba wa ga law, ngu nna kabu hpa mungga hpe tsun ginlen dat nngai. Chyeju kaba sai, bai hkrum ga. O Madu, ngai hpe na a lam sharin, na a yaw shada ai lam hta, ngai hpe hkawm shangun rit, nang ngai hpe hpan ndai. Ndai mungkan hkrun lam nye matu n grai yang, hkring mi ten hpa byin na ngai hpa n jai, ngai hpe lam madun rit, nang ngai hpe hpan ai wa. Ngwipyaw ai hte e jan jau ai lam, awng jang ai hte e hkra sum ai lam, masan lu su, hkam ja machyi, yawng nang pajang nga ai. Ningsin ninghtoi kasi kahten, mahpying yawng hpe nang lajang ai, nang grau htum matu, yawng hpe hpan tawn ai wa. Ngwipyaw ai hte e jan jau ai lam, awng jang ai hte e hkra sum ai lam, masan lu su, hkam ja machyi, yawng nang pajang nga ai. Ningsin ninghtoi kasi kahten, mahpying yawng hpe nang lajang ai, nang grau htum matu, yawng hpe hpan tawn ai wa. Nang grau htum matu, ngai hpe hpan